Let us pray. God of champions, we thank you for the blessings of your creation. You have graciously equipped us with the gifts of thoughts, words, and deeds as tools of attaining, maintaining, and sustaining life through communication in all languages. We thank you for the fragrance of unity in diversity, breathed into all cultures and worn with pride as garlands of flowers, shining as the silvery waves of Moana Oceania. As the Moana holds us together, so do this gathering. We pray and thank you for the passion, wisdom, sacrifices, and leadership servanthood of the wise women and men whom we are all present here to acknowledge and honour, and that they know that despite the restrictions imposed on the country, let it be known that they are never forgotten. They are as beautiful as a flowering pōhutukawa, flowing as the Waikato River, like the singing of the tūī birds of Aotearoa, and as tall and strong as the Tāne Mahuta tree. May they be blessed with their fanau. We pray for the Prime Minister, Jacinda Ardern, the Cabinet Ministers, the Honourable Minister Aupito Sio Williams, and all the support and great leadership and many people who help sustain all languages and cultures of Aotearoa New Zealand. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Talofa lava, mālō e lelei, kia orana tātou katoatoa, tāloha ni, fakaalofa lahi atu, ni sa bula vinaka, talofa, mauri, noaʻia, kia ora, tēnā koutou katoa, warm Pacific greetings to you all. It's a real privilege to acknowledge the incredible individuals who advocate tirelessly for Pacific languages in Aotearoa. After hearing the voices of our communities, the Language Champion Honours were introduced last year and celebrated during the Pacific Language Weeks' closing ceremonies. However, partway through 2021, COVID-19 restrictions meant five of our nine Pacific Language Weeks shifted online, and we were not able to congratulate 21 language champions in person. Today's ceremony recognises the 2021 language champions yet to be congratulated from Tonga, Tuvalu, Fiji, Niue and Tokelau communities. It recognises their advocacy for the support, revitalisation, promotion and maintenance of their respective Pacific languages in Aotearoa New Zealand. This brings us to a total of 36 Language Champion Honours which have been presented to individuals in our Pacific communities. Now is a fitting time to award the language champions as we get set to launch the 2022 Pacific Language Week series, with an overarching theme of sustainability, which aligns with the UNESCO Decade of Indigenous Languages, getting underway this year. This year, we will celebrate all nine of our Pacific Language Weeks as well as Language Champion Honours online due to COVID-19 restrictions. It is from the voice of our Pacific communities that we needed to acknowledge the significant contribution, service and leadership made by our Pacific pioneers, past and present, who have championed their language in Aotearoa. Such an honour recognises our community leaders from all walks of life, and it does not go unnoticed our people volunteer their time over and above their daily lives to serve their community. Congratulations to all our Pacific language champions for 2021, and faʻafetai tele lava for all that you do for Pacific Aotearoa. Fakatapu ki houʻeiki, haʻa matāpule, mo kinautolu kotoa pē kāinga mamata mo fanongo ki he polokalama ni. Kae ʻatā kiate au ke fakamonū hoku koloa kuo tō mai mei he Potungāue Kakai Pasifiki. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki he koloa ko eni kuo foaki mai, ʻa ia ko e pale ki he kau mateakiʻi ʻo e lea faka-Tonga he fonua ni. ʻOku ʻoatu ai e fakamālō loto houngaʻia mei he kaunanga ko eni ki he Potungāue he fakakoloaʻaki kita e pale ʻoku fakalea ʻe he Potungāue ko e Unuaki Fonua. ʻOku hoko e pale ni ko e fakalotolahi kiate kita ke hokohoko atu hono tuʻuaki, mateakiʻi, malangaʻaki mo ngāueʻaki e lea faka-Tonga he fonua ni. ʻIo, ke hokohoko atu hono ʻave e fekau ki hotau kāinga Tonga ke ʻoua ʻaupito naʻa tukuange ʻetau lea ke mōlia he fonua ni, ka tau tokanga ke tau lea faka-Tonga ki heʻetau fānau ʻo kamata ʻi ʻapi, ke hoko hotau ngaahi ʻapi ko e pununga ʻoku tupulekina ai e lea faka-Tonga mo e moʻui faka-Tonga mo e mahino faka-Tonga. Fakatauange ʻe ʻOtua ke kau mai ho Laumālie heʻemau feinga ke fakaili mo fakamoʻui hake ʻa e lea faka-Tonga ʻi he fonua ni. ʻOfa atu fau. ʻOku ou fakamālō heni ki he fakalāngilangi ko ia ʻoku tuku mai ʻe he kōmiti ʻi he ʻaho ni. Pea ko e fakatapu ena kuo ʻosi hono fai. Kau ʻoatu e fakamālō pea mo e hounga kiate au ʻa e fakalāngilangi ko eni kuo maʻu ʻi he ʻaho ni, tautautefito ki he ngaahi ngāue ko ē kuo lava fekauʻaki mo hono fakatolonga pea mo e tokoni ki hono pukepuke ʻo ʻetau lea. Ka ʻoku ou laveʻi ko e fakalāngilangi ko eni ʻoku ʻikai ko e foaki moʻoku pē. Ko au ni naʻa ku vakavakahina ʻi he niʻihi tokolahi mei he kuohili pea mo e ngaahi ʻaho ni pē foki ʻi hono feingaʻi ke fakahoko e ngaahi fatongia ko ena ʻoku fai ki ai e fakahohaʻa. Ko e innovation foki ko hono ʻuhinga ko e fai ha faʻahinga founga foʻou pe ko ha meʻa foʻou. Ka ko hono moʻoni naʻe ʻikai ko ha meʻa foʻou ia ʻi he fakatolonga mai ko eni ʻo ʻetau lea. Pea ʻi heni pē ʻoku ou loto pē ke fakaʻilongaʻi heni ʻa e niʻihi ko ia naʻa nau tokoni ki hono foʻu pea mo hono pukepuke mai ʻa e tokanga. Pea ne nau kounaʻi au ke u afe ʻo fai e ngaahi ngāue ko eni ʻoku foaki ai e lāngilangi ʻo e ʻaho ni. ʻI he kuohili foki, ko e taha e kau tangataʻi fonua naʻa nau tokoni ki hono ʻomai ʻetau lea pea mo e ngaahi lea muli ke tokoni ki he ngaahi ngāue ko eni, ko hono fakamaama ʻo hotau kakai mei he kuohili ʻo aʻu mai ki he ngaahi ʻaho ni. Ko e ngāue ko ena naʻe fai ʻe Toketā Molitoni pea mo ʻene kau matematika mei Nafualu he kuonga ko ē. Ko e ngaahi tohi Uēsiliana, ʻoku ʻi ai ko e Paaki Foʻou, pea ʻikai ke ngata ai ka ʻoku ʻi ai ko e Hala Kinikini, ko e Moʻui ʻa Sīsū, ko e Fepale ʻa ʻIsope, mo e ngaahi tohi naʻa tau laukonga ai ʻetau kei tupu hake. Naʻe tokoni lahi ia ki hono fakamanakoa ʻa hono ngāueʻaki ʻetau lea. Naʻa ku afe hake foki ki he tafaʻaki ko eni ʻo e fakamafola lea pea mo e faiongoongo. Pea naʻe tokoni lahi ʻaupito ʻa e faʻahinga ko eni ʻi hono fakamanakoa e ngāue ni ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo e fakamafola lea, ʻa Uliti Palu, ʻikai ngata ai kae pehē foki mo Nōpele Veʻehala. Ko e taha kinaua e ongo tangataʻi fonua naʻa na ngāueʻaki ʻetau lea ʻo fakamanakoa koeʻuhi ko hono fakaʻofoʻofa ʻena ngāueʻaki. ʻA Sione ʻAmanaki Havea, Toketā ʻAmanaki Havea. Ko ʻene ngaahi malanga naʻe fakamafola he letiō mo e ala meʻa pehē, naʻe tokoni lahi ia ki hono fakamanakoa ʻa hono ngāueʻaki ʻo e lea faka-Tonga ʻi he founga naʻe mahino pea mo malava lelei ke ʻāsili ai mo fakautuutu ʻetau ʻilo te nau lava ʻo fakahoko e ngaahi fakakaukau. ʻI he ngaahi ʻaho ni foki naʻe ʻi ai e kaungāngāue ne mau fataki mai e ngāue ko ia he fakamafola lea, pea ʻikai ngata ai kae pehē ʻa e faiongoongo. ʻO hangē ko ia ko Kite Tuʻakalau ʻi heni Nuʻu Sila, ʻumaʻā Kalino, pea pehē foki pea mo e kau tangata ko ē mei Tonga ko Kalafi Moala, pea mo e kau tangata ko ē ʻoku nau kei fakalele ʻa e ngaahi ngāue ko ia mei Tonga he ngaahi ʻaho ni. Fakaʻosi Maama, kae ʻumaʻā foki ʻa Filo ʻAkauʻola. Pehē ʻoku ʻoatu e ngaahi hingoa ko ia koeʻuhi ko ʻeku houngaʻia ʻi he fengāueʻaki mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻaho ni ke hoko atu e ngāue ko eni. ʻOku ou loto foki ke toe fakaʻilongaʻi heni ʻa Toketā Melenaite Taumoefolau, ʻumaʻā ʻa Uani Havea, pea pehē foki pea mo Tēvita Kaʻili. Kae ʻumaʻā e kaungāngāue mei he ngaahi ʻaho ko ia ʻo ʻAtenisi, ʻa Toketā ʻOkusi Māhina. Ko kinautolu ko e kau tangataʻi fonua mo e kau fefine ia naʻa mau fengāueʻaki he ngaahi tapa kehekehe ʻi hono fakatolonga pea mo hono feingaʻi ke pukepuke ʻetau lea ʻo makatuʻunga ai, ʻoku ou tui, hono fakatokangaʻi ʻa e fatongia ko eni naʻe lava. Fakamālō atu pea mālō ʻaupito e maʻu e faingamālie ko eni maʻa kimautolu. Tuē, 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 fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi e maʻu koloa. ʻOku ou lau monū mo e tāpuaki ʻi he ʻaho kotoa ko ʻeku kau he kau semipioni lea faka-Tonga. ʻOku ou tali fiefia mo e loto māʻulalo ʻa e fakalāngilangi ko eni. Pea ke ʻa e ʻOtua ia ʻaki ʻa e veesi folofola ʻoku pehē, 1 Kolinitō vahe 9 veesi 23. Pea ʻilonga ha meʻa ʻoku ou fai, koeʻuhi ko e kosipeli, koeʻuhi ke u ʻinasi ai fakataha mo e kakai kehe. Ko hono ʻuhinga kiate au, ke tau moʻui ʻaki ʻetau tui ki he ʻOtua, pea tau polepole hotau tukufakaholo, lea mo e ʻulungaanga. He ko ia hotau DNA mei ʻolunga, pea ke paasi ʻa ʻetau lea ki he toʻutupu mo e kahaʻu e fonua. Ko ia ke tau ʻunuaki ʻa Tonga mo e ngaahi fonua kotoa ki ha tuʻunga lelei mo māʻolunga. Pea ko hono makatuʻunga ko e ʻofa. Mālō ʻaupito mo e fakaʻapaʻapa, ʻofa mo e lotu. Mālō. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ni, Manaotala, pea ki he Tainui o Waikato, pea mo Ngāti Whātua, tangata whenua Aotearoa, Palēmia e fonua ni, pehē ki he Minisitā Kakai Pasifiki, pea mo e ngaahi haʻa kotoa ʻoku totonu ke fakatapua. Pea tuku ke u hao atu he pongipongi ni ke ʻoatu e fakamālō ki he fakalāngilangi kuo tuku mai he Potungāue, koeʻuhi ko e mahuʻinga mo e koloaʻia e Tonga he lea faka-Tonga. Ko e malaʻe ʻo e ako tokamuʻa, ko kinautolu ʻoku nau pukepuke e lea talu pea mei he 80 tupu, ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu ʻi hoʻomou ngāueʻaki ʻetau lea ke moʻui he fonua ni. Pea pehē ki he kōmiti ngāue, ʻa ia ʻoku ou sea ai. ʻOku ʻi ai e sekelitali, ʻoku ʻi ai e tauhi paʻanga, pea tataki mai ʻe he kau ngāue ʻo e ako tokamuʻa, kau ai mo e home-based education. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi kiate kimoutolu ʻi hoʻomou ngāueʻaki ʻetau lea ke moʻui. Ko ʻetau hoko atu ko eni mei he fakakoloa ʻo Aotearoa, ʻaki ʻa ʻetau lea, ʻetau faiva, ʻetau lotoʻi Tonga, ʻetau nofo ʻa kāinga, ʻetau tauhi fonua, ʻetau ʻofa fonua, ʻa e ako lelei, ʻa e lotu moʻoni. Hoko atu he kaveinga ko ia ki he moʻui koloaʻia, ko e kaveinga foʻou ia ʻe hoko atu ki ai e ngāue. Pea ko ia e fakamālō ʻi he pongipongi ni ki he meʻaʻofa ko eni, pea mo e poupou ki heʻetau lea. Tuʻa ʻofa atu. E taku tama e, ke mau, ke mau tou loto fenua, tou fuka ke aginagiga. Talofa katoa tatou. Kae ko muamua o tuku atu a te fakafetai fakapitoa ki luga i te Tuvalu Auckland Community Trust mo te takuga tenei ko tuku mai e foliga i te vaka mo foliga konei. Fakafetai te Tuvalu Community Trust. Ma e penā foki te fakafetai o siki atu ki luga i te Minisituli o Tino Pasifika kae maise te Minisita ko Aupito William Sua mo te laupepa tenei fakapitoa fakasino i ei fakatasi mo te kete tenei. Ko te takuga ko te papatuage ko te gana Tuvalu i te 2021. E malie te loto i te filifiligina mo fai a te matua, tamana, papatuage o te gana Tuvalu i te 2021. A ko i la au, toku igoa ko Vaeluaga Filipo Iosefa. Se tamataene Nukulaelae, toku matua ko Famanatu, telā ne fanau ei au. Toku tamana ko Iosefa, telā se tino Niutao, se tino Tokelau. Te gana tenei e faipati atu ei au, ko te vasia o te gana Nukulaelae mo te gana Tuvalu telā e seai se fenua ne vau i ei. Kae se mea gali me i tatou ko faipati ki te gana. Fakafetai ki te Minisituli ko faite se vaega takuga penei mo fai ei a te mea e taku se kamataga o te takuga papatuage gana Tuvalu 2021. Se a te papatuage? Papa te laukele, tua ko tou tua ko mavae atu, ge ko te manavaga. Telā la. If language can be expressed through breath, it is right that the term papatuage should be used as the Tuvalu language champion. Thank you to the Ministry of Pacific People. Talofa te malu o koulua fakalogologo i feitu kesekese. Toku igoa ko Elena Tapuaiga Nukulasi, mai te fenua o Nukulaelae, Tuvalu. Ko fakatulaga maluga ki au ona ko te fakailoga tāua tenei ko tuku mai ki au, te Tuvalu Language Champion Honours 2021. Ne fiafia ki toku loto ona ko amanaiagina o aku galuega mo oku tusaga ne fai. Kae talitonu toku loto me i a latou kolā ne avaka lotou igoa ke mafai o aofia i te filifiliga tenei, ne fakatino ne latou ne tusaga tāua ki. Kae ne mafai foki latou o tuku ki ei te fakailoga tāua tenei. Fakamalo foki au ki taina, tuagaene, tamana mo matua Tuvalu mo nisi fenua konei ne filigina tasi matou ki fakailoga konei a te Minisituli mo Tino Pasifika. Au e manako o molimoli aku fakafetaiga ki a latou kolā ne fesoasoani mai ki au, maise te tulaga o te fakailoga tenei. Muamua, au e fakafetai ki te Minisituli mo Tino o te Pasifika. Fakafetai lasi mo te mafaufauga gali tenei ne fakatumau ei a te gana Tuvalu mo ana tu mo aganu. Fakafetai mo fesoasoani i au sevesi ke oko ki fesoasoani mea tau sene, telā ne mafai ei ne matou o fakatino a polokalame kolā e agai tonu ki te fakamoemoega tenei. Fakafetai ki te fenua Nukulaelae, fakatasi mo te community o Tuvalu, mo te amanaia ne koutou au ke avaka toku igoa ki te fakailoga tenei. Moli foki taku fakafetai lasi ki te Tuvalu community mo te talitonu o koulua ki au mo toku mafai o sui Tuvalu ki se valu tausaga ki te Pasifika Festival, pelā foki mo te galue fakatasi o tatou i te fakatelega o nisi o polokalame mo akoakoga ki mea tau pisinisi, akoakoga mo te fakasoasoaga o sene i te gana Tuvalu. Fakafetai lasi. E moli foki taku fakafetai ki fenua o Tuvalu takitasi i luga i Aukilani nei ona ko te mafai o galue fakatasi tatou. Fakafetai mo outou lagolago malo ki polokalame, maise te Pasifika Festival i tausaga katoa. Ko taku fakafetai ki a koutou katoa, e aofia i ei ko toku kāiga, taku avaga, Tauke Nukulasi. Fakafetai pelā foki mo aku fanau mo te lago malo ke mafai ei au o oko ki se tulaga penei. Moi seai koutou, penei seai se mea e mafai ne au o fai mo te lei o Tuvalu i luga i Aukilani nei. Fakafetai lasi. A te fakailoga tenei e a tatou katoa. E moli taku fakafetai fakapitoa ki te Atua maluga mo tena takitaki, tena kau fakatasi, mo tena alofa, mo ana fakamanuiaga e uke ki au mo tatou katoa. Fakafetai te Atua. Toku naunauga ke mafai ne au o atili fakalei atu oku tusaga fai mo te lei o tino Tuvalu. Ke tumau o fai ne au oku tusaga i te fakatasi mai o te Aliki. Te malu o Tuvalu mo te community o te Pasifika katoa. Fakaakoigina tou iloga, kae tukeli ke magoi mo te ataeao. Tuvalu mo te Atua. Fakatalofa atu ki a koutou katoa e fakalogologo i taimi tenei. Talofa. E muamua siki taku fakafetai ki Tamana i te lagi mo tena puipuiga gali ki luga i a tatou katoa, mo ana palani gali, kae maise loa mo tena alofa tenei ko maua ne avanoaga penei. I'd also like to extend my heartfelt congratulations to all Language Champion Honours for 2021, from Lea Faka-Tonga, Vosa Vakaviti, Vagahau Niue, Gagana Tokelau, as well as te Gagana Tuvalu. To the Ministry of Pacific Peoples, all the staff members, and Honourable Minister Aupito William Sio, thank you all for empowering our Pacific people to uphold each of our cultures, traditional values, and Pasifika beliefs here in our adopted home, Aotearoa. Ki te Tuvalu Auckland Community Trust mo te fenua Niutao, e siki atu taku fakafetai lasi mo te filifiliga ne koutou au mo fai te sui a te tou fenua. Ki oku matua, oku tupuna mo kāiga katoa, fakafetai lasilasi mo te tautua mai ki a au i mea katoa. As a young Tuvaluan woman living away from home, I was always taught that my gagana ko toku iloga, my language is my identity, which I truly believe because Tuvaluan culture is primarily an oral one, like most Pacific cultures. Traditions, customs, histories, and legends are handed down through generations by song, stories, and fatele. There is no written tradition, so if the language fades, then all that we are and have ever been will eventually disappear. With our homeland fighting the battle for climate justice, it is our duty as Tuvaluans to help in any way possible. The best way that our youth can help is by learning and sustaining our language for up and coming generations. Our homeland may soon be gone forever, but it won't be forgotten if we embrace our culture, practise our traditions, and keep alive te gana Tuvalu. Tautai o te Tuvalu, faoa puke mau tau foe, puipui fakasao te Tuvalu e. I conclude with my interpretation of a fatele that I regard highly. Leaders of Tuvalu, Tuvaluan youth all over the world, hold your paddles steady and in unison. We're all in this together, for dear Tuvalu. Fakafetai lasi. Isa, isa, bulan hilang sendiri. Joseph Bayo lagi. No mula. Au vaavinavinaa vaalevu vei ratou a Ministry of Pacific Peoples, ena nodratou auta mai yacaqu me soli vei au e dua icocovi. Au vaavinavinaa tale ga vei ratou a ratou a community ni Viti e tio qo i Okaladi, ena nodratou veitooni. Tale ga ina ina e sa na vaaturaga o Caudrove, na nodratou veitooni na tou isoqosoqo ni Caudrove tio qo i Okaladi. Vinaa vaalevu a veitooni. Au via vareteina a qu vaavinavinaa ina dua a qu ivaasala lealea sara. Baleta a oda itovo vaaviti e ina via da mai qarava ina vuna da sa mai tu ina qo. Au, i lai au ni tauyavu ga mai na noda dui vuvale. Me vaaukauatai a via ena qo mai vale. Tevu ga mai vale a via atu qo. Na vaalevu a qu ivaasala lealea ga. Au ni via qo mo sa vaavinavinaa ina vaalevu. Ni sa moce. Ni sa bula vinaka. Au taura na gauna vinaka oqo, au vakavinavinakataki keda kina na luve i Viti e Aotearoa me baleta tiko na noda vosa vakaviti. Da cavuta tale tiko mai oqo e dua tale na yabaki vou, au nuitaka ni da tomana tiko na kena vulici na noda vosa, tale kina noda itovo. Me ra tuberi na luveda, me ra kila na vanua era cavu mai kina, ka vaka kina vakabibi tiko na nodra vosa kei na nodra itovo vakaviti. Mo ni kalougata tiko, me da veilomani sara vakalevu, me da bula vinaka, na nomuni itokani Peniseru, ni sa moce, ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka. Ko ga Esther Naqera mai na Rotorua Fijian Community. Taura tale na gauna oqo meu vakavinavinakataka na Ministry of Pacific People, na nodratou yaco rawa mai na yakavi nikua me mai soli na award ni Fijian Language Champion. Vakavinavinakataki vakalevu na icocovi sa mai soli na award. Vakavinavinakataka na noqu community na nodratou veiliutaki, vaka kina na nodratou veidigitaki ena noqu sa mai yacova na noqu taura na award qo. Taumada vakavinavinakataka na Turaga na Tamada sa cecere sara ena nona vakaveiliutaki, rawa kina Turaga me yaco mai na tiki ni gauna qo, e dua na gauna lagilagi meu mai taura kina e dua na award. Vakavinavinakataki noqu vatavuvale, eratou na gone, vaka kina Turaga na nodratou dau veitokoni ena veika vakavuli me tarai cake kina na vosa vakaviti ena noda vanua qo Aotearoa. Vakavinavinakataka tale ga Turaga na veika kece sara ko ni vakayacora tu vei keimami. Vakavinavinakataka na noqu koronivuli Essence of the Pacific, vaka kina Turaga, na noqu lewe ni community, na lewe ni lotu, na veivanua kece sara au sema kina ena community Rotorua, sa Rotorua Pacific Trust. Vakavinavinakataki na veivuke, vakaveitokoni mai rawa kina na icocovi qo. Sa vakavinavinaka tale ga na veika kece sara e tuva ena Fijian Language Week, o ratou na Fijian Language Week Working Committee Rotorua, na nomudou veitokoni, vaka kina o ratou na nominate-taki au, vakabibi tiko vei kemudou na noqu lewe ni committee, sa vakavinavinakataki vakalevu. Vakavinavinakataki tale ga na nodratou na vakatavulici tiko na vosa vakaviti vei ira na luveda, vakabibi ena level sara i ra, mai vei ira na gone lalai me yacova sara na ivakatagedegede o ira na youth se ira na tabagone ena noda vanua. Vakavinavinakataki tale ga vakalevu na nodra solia tu na nodra gauna o ira na language expert, na dau veivakatavulici ena noda vosa vakaviti. Keimami marautaka na veitokoni, na veitauriliga kei na cakacaka vata me vukei kina na kena vakatavulici na vosa vakaviti. Vakavinavinakataki tale ga na nodratou vakaitavi na referees, nodratou nominate-taki au, volai na noqu reference, na kena vakau vei iratou na Ministry of Pacific People. Sa mai tu qo vakavatukana tu na kena sa mai tauri na noqu award. Na award qo vakatabakidua ki na nodatou community kece, ki vei keda kece sara na vakaitavi kina. Ni mani tauca tiko noqu vakavinavinaka vei keda kece sara na veitokoni ena Fijian Language Week, kena vakatavulici na vosa vakaviti. Sa vaya na kena levu. Vinaka vakalevu. Ni sa bula vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Na yacaqu o Merlita Momo, noqu koro Naseyani, tikina o Naiyalayala, ki na yasana ko Ra, au vasu i Nukuloa, tikina o Lutu, yasana ko Naitasiri. Bula vinaka everyone, my name is Lita Momo. I hail from the village Naseani in the province of Ra, with maternal links to the province of Naitasiri from the village Nukuloa and Lutu. First and foremost, I'd like to take this time to thank our Heavenly Father for this opportunity for me to be receiving this award. It is an honor and a privilege, especially to be receiving it on behalf of my family, my Fijian community, as well as my iTaukei youth. I would also like to take this time to say a massive, big vinaka vakalevu to the Fijian community in Hamilton for nominating me to receive this award, as well as a big vinaka vakalevu to the Ministry for Pacific People for selecting me to receive this award. I would also like to say a big vinaka vakalevu to my family, both here in Aotearoa as well as back home in Fiji. Massive thanks to my parents, na kei ta. Vinaka vakalevu na nomudrau dau veitokoni, nomudrau loloma, vaka kina tiko na nomudrau veivakavulici, your sacrifices and your teachings that have molded me well into the person that I am today. I would also like to say a message to the iTaukei youth right behind me. Our culture, our language, and our traditions represent who we are, and it is a key connection to our roots. It also represents strength, it represents unity, and it is our living link. Like our theme for this year, noqu vosa ivakadei ni noqu tiko vinaka. Our language provides stability and well-being as well as all aspects of life. So thus, therefore, learn it, speak it, and live it. Ni sa bula vinaka, na yacaqu o Siani Tanaka Bea, nodratou vunivola na soqosoqo tabagone i Kirikiriroa, se na Fiji Hamilton Youth. Ena vuku i neitou liuliu, neitou peresitedi, o Adi Lasalini Vakalalabure, Lita Momo, vata kei ratou na soqosoqo gonevuli vakaviti ena University Waikato, au via taura na gauna vinaka oqo mo ciqoma na cocovi cecere, na Fiji Language Champions, a soli mai vei ratou na Ministry of Pacific Peoples. Keitou via vakavinavinakataki kemuni na neitou tabagone, na neitou qase, ena neitou sasaga me bula kina na vosa vakaviti vata kei na tovo vakaviti ena vanua oqo ko Aotearoa. Vinaka. Kua lele a kulupe, a kulupe kua lele, lele pulagi e vaevae lalolagi. Aku loto kua uta, uta ni e koe, kua uka ke fifili, kua tutuli pakatoka. Yeah! Fakalofa atu ma Ioane Aleke Faavai. Warmest congratulations on receiving one of the Vagahau Niue Trust and the Ministry of Pacific Peoples Niue Language Champion Awards for 2021. Fakaaue lahi mahaki ke he haau a tau gahua ke lata mo e taofiaga he tau aga fakamotu. Mua atu ke he vagahau Niue. Fiafia mo e nava ha kua moua e koe e palepale mahuiga nei. Kua eke au mo hukui he haaku a matua taane ko Dan Keukeu mo e magafaoa ne talaga e tau nei ke foaki atu ki a koe. Congratulations and best wishes with all your work with our Niue communities. Fakamonū atu ke he lilifu he moto tagata mo e lanu tagata, he motu ha Niue, Motusefua, Nukututaha, Fakahoamotu, Nukutuluea. Kua manako au ke tuku atu e tau manatu fakaaue oue tulutulou ke he fakamailoga nei, ne kua tuku mai ki a au ke lata ia mo e tau matagahua ke ati hake mo e fakatolomaki ki mua mo e fakamau aki e vagahau motu, ko e vagahau Niue mo e tau aga fakamotu. Manako foki au ke tuku atu e tau manatu oue tulutulou ke he tufuga ne talaga e katoua nei, ke eke ia mo fakamailoga, ki a koe ma Dan Keukeu mo e haau a magafaoa. Fakaaue lahi. Pihia foki mo e kautaha ko e Vagahau Niue Trust ke he motu nei ko Aotearoa Niu Silani. Oue tulutulou ke he ha mutolu a fakamatapatuaga ke he fakamailoga nei ne kua tuku mai. Monū Tagaloa. Monū Tagaloa. Fakaaue lahi. Homo atu e Atua Niue. Homo atu e totonu he Atua Niue. Mai he uho toka he fonua galo ke hoko atu ke he lagi hololoa. Hanei kua holofa ke he tau kalakala oti e haana a tau monuina, kua tu hokohoko e tau nave hui he tagata Niue mo e haana vagahau. Ko e puhala atu e haaku a hula mo e fakamonū ke he fakamailoga nei, kua fakatu ke fakafoufou aki e tau matagahua kua gahua ki ai. Kua eke e fakamailoga nei ke fakatapunu aki e tuaga he vagahau Niue ke he vahā kua hoko ki ai. Nava mo e fakaheke atu ke he haaku a magafaoa laulahi, tau mutumutu fonua he Ululauta Matahefonua mo e Motu, tau lukuluku feua he lanu tagata a Motusefua mo e falu atu motu foki. Tau aoga ne fakaako ki ai, tau kautaha kehekehe, tau faahi gahua kehekehe ne fekafekau ki ai he motu nei ko Aotearoa. Oue tulou ke he ha mutolu a tau tofatofa mo e tau fakafetuiaga mo e tau fakafehagaiaga mo e tau amoiaga ke he loga he tau magaaho. Mua atu ki a mutolu katoa, ne talitonu mo e mailoga e haaku a makai ke fakatupu ola moui e vagahau Niue, mo e tau aga mo e tau mahani fakamotu ke he loga he tau lala gahua. Po ke tau matagahua kehekehe, mai he tau koli, tau lologo, tau kifaga moui, tau fakapuloa tala, tau tohi tala totou, tau fakaholoaga ke he tau lakau hila, tau kumikumiaga, fakaakoaga he vagahau Niue ke he tau aoga pulotu, tau fakaliliuaga, tau fakahokohoko kupu, tau fakatonutonuaga gahua, he falu ne maeke ke fakakite atu. Ko mutolu haia, ne uhu moli e tau finagalo ke fakatumau, ke ati hake mo e hahamo e leo vagahau Niue ki Aotearoa nei, mo e lalolagi ai nei, ke lata ma e taha hau mo e taha hau. Nakai maeke foki ke fakagalo noa e tau paleko ne fakafehagai ke he loa he puhala. Ha ko e tau fakamaloloaga oti a ia ke moua e mahani fakamanavalahi mo e loto toa ke kautū e tau gahua. Fakaaue lahi ma Nukututaha. Fakaaue lahi ke he faahi gahua ma e tau tagata he atu Pasifika ne haitia e tau fakamailoga nei. Pihia foki mo e kautaha Vagahau Niue Trust. Pihia foki mo e Taoga Niue. Pihia foki mo e Niue Language Commission. Oue tulutulou. Monu Tagaloa! Monu Tagaloa! Monu ti tonu e. Kitu, kitu, ea. Tuku atu e tau fakaalofa ke he Matua haha he lagi hana fakaalofa ki luga he tau momoui ha tautolu kua maeke a tautolu ke taute e fakalatahaga nei po ke fakafetuiaga nei ke lata ia mo e vagahau Niue. Kua lahi e fiafia haaku ko e takitaki he Vagahau Niue Trust ke tuku atu e lilifu nei ke he tama fifine ko Lynn Pavihi, ha ko e haana a tau gahua mitaki ke he levekiaga, ke he puipuiaga, fakaako foki ia e vagahau Niue. Kua lahi e fiafia ke fakafoufou e matua fifine nei ke he magaaho nei ha ko e haana a tau gahua mitaki ne kua taute e ia ke lata mo e vagahau Niue. Ko e puhala ke taofi aki, ko e puhala ke puipui aki, ko e puhala ke fakatolomaki aki e vagahau Niue ke lata mo e tau atuhau ne nakai la kitia e tautolu. Lynn, fakaaue lahi ke he haau a tau gahua. Amanaki au ke fakatumau a koe ke he fakafitaaga, ke he levekiaga, kae mua atu foki ke he fakaako ke he vagahau Niue. Kua lahi e fiafia ha kua iloa kua fai matua fifine, kua fai tagata tuga a koe ke he ha tautolu a maaga, ke he tau tagata Niue, ke he levekiaga he fakaakoaga ke he vagahau Niue. Mua atu foki ke he magaaho nei ke he aoga ha tautolu ko Favona Primary, ha kua ua e vahega ke fakaako e vagahau Niue. Ti amaamanaki foki au ke fakatumau haau a lagomataiaga ke he levekiaga he vagahau Niue ke fakafoufou aki ha tautolu a tau fanau, ko lautolu ko e tau hukui, ko lautolu ko e tau hakega ke he vagahau Niue anoiha. Ko e mena ia, kua fiafia lahi au ke he magaaho nei ke foaki atu e tau koloa nei ke fakafoufou mo e fakamailoga aki e haau a tuaga, po ke kua fifiliaga ke lata ia ko koe ko e taha he tau tagata ne kua fifili ke he Niue Language Champions ke he tau 2021. Ko e mena ia, ko e tau koloa nei, ko e pulou nei, iloa e koe e foufou mo e lilifu. Ko e pulou ke lata ia mo e tau mamatua fifine, ko e taoga, ko e pulou nei, tamai pauaki i Niue ma Lynn, tamai pauaki i Niue. Ko e kave hihi nei, iloa e koe e mahuiga he tau kave hihi ke lata ia mo e foufou he matua fifine. Ko e Tohi Tapu ke fakavē aki e moui haau, ka noa mo e Atua, ti nakai aoga e tau gahua ha taua ke he mouiaga nei. Ko e Tohi Tapu ke fakavē aki e haau a moui, fakavē ke he Atua. Ko e fakamailoga nei, kua tauteute foki ke lata ia mo e fakamailogaaga tautau ke he kaupā. Hanei foki e tau koloa, fakatau aki foki e sifa haau ma Lynn. Mo e tau koloa ne foaki mai he Ministry for Pacific Peoples ke lagomatai aki e tau koloa kua fakalilifu aki a koe ke he aho nei. Fakaaue lahi, oue tulutulou, kia fakamonuina he Atua a koe. Fakaaue tulou. Tuku mai lima, kaloga ni hake ke fifi. Monu, monu, monu Tagaloa, ke hake pu i lagi luga, ke hifo ke pu i lalo fonua. Hofihofi atu e tau fakaalofa lahi mahaki atu ki a mutolu oti. Fakaaue ke he takitakiaga mafola he Matua he lagi. Kua maeke a tautolu ke feleveia fakalataha ke he tauteaga nei, kua fakamatapatu he faahi gahua Ministry of Pacific Peoples. To lahi e fiafia mo e matalahi kua maeke au nei, ko Lynn Lolokini Ikimotu Pavihi, ke moua e foufou nei mo e fakamailoga nei ko e Niue Language Champion he tau 2021, ke lata mo e fufuta he tau fifine Niue i Niu Silani. Liuaki atu e tau nava mo e fakaheke ke he Atua, ke he pulotu mo e iloilo kua fakafoufouina aki e moui haaku. Ati kua maeke ke matutaki e lagomataiaga ke he tau gahua he tau aga fakamotu mo e vagahau Niue. Manatu he magaaho nei e tau tupuna, tau lukuluku feua, tau mamatua fakafekau, tau pulotu faiaoga, tau tagata Niue he fiha e tau tau mo e tau vahā kua ukufakina ke tumau e fakaaogaaga mo e taofiaga he fulufuluola he vagahau Niue. Taha maka ni e vagahau Niue he lalolagi. Ti to lahi mokoina haaku ko e fifine Niue ke fakaaoga, leveki, puipui ke taofi mau e vagahau Niue mo e tau aga fakamotu Niue, ha ko e taoga foaki mai he Matua he lagi ma haau mo au ko e tagata Niue. Nakai nimo e tau tupuna ne fati e tau lologo tuai, tau koli tuai, tau fakahekeaga ke he faituga, tau tala tuai ke moua he atuhau mui e tau fakaakoaga he alito mo e kakano he tau kupu mo e tau talahauaga mahuiga ke he motu ko Niue. Kua lahi mo e loga e tau hikihikiaga he moui he lalolagi nei, ha ko e tau vahā kua hohoko ki ai. Ka ko tautolu, ko koe mo au, ke aua ia neke fakalolelole. Ko e ataina haau ko e tagata Niue ke gahua fakamalolō ke leveki e ha tautolu a taoga ko e vagahau Niue mo e tau aga fakamotu Niue ke mauokafua. Tuga na ia, nakai loga e tau tohi kua tohia he tau tagata Niue mo e tau kumikumiaga kua taute ke lata mo e vagahau Niue. Ti ko e magaaho nei, kua lata e tautolu ke taute e tau kumikumiaga ke tumau ke tapaki, taofi mo e fakamau hifo e tau talahauaga he tau mamatua, tau tupuna mo e tau tagata Niue mo taoga tokiofa mo e atuhau tupu hake. Ko e vagahau Niue, ko e atefua he tagata Niue. Ke fakaoti aki, manako au ke tuku fakalapalapa e tau fakaaue lahi mahaki ke he Ministry of Pacific Peoples, Vagahau Niue Trust, aoga ko Favona, haaku tau mamatua Paumare Aukuso Pavihi, Sifa Ikimotu Pavihi, haaku tau lafu Esther, Liliana mo Roy, haaku tau tupuna ko Esther Peters Foufou Pavihi, Sione Ikimotu, Rose Ofa Olepa Godsmark, Eni mo Penea Kaufisi, haaku tau fanau Nevlin mo Denzel Nanaoka, maaga ko Avatele Oneonepata, tau tagata Niue oti he tau maaga ne 14, tau lilifu oti, tau mamatua, tau pulotu, fifine mo e tama, ke he tau lagomataiaga ke he haaku a moui tupu hake ko e fifine Niue. Oue tulou. Fakasila ki fe haau a vaka Niue, kitukitu ea, siohoe! Fakaalofa atu ma Monty Lakatani. Warmest congratulations on receiving one of the Vagahau Niue Trust and the Ministry of Pacific Peoples Niue Language Champion Awards of 2021. Fakaaue lahi mahaki ke he haau a tau gahua ke lata mo e taofiaga he tau aga fakamotu. Mua atu ke he vagahau Niue. Fiafia mo e nava ha kua moua e koe e palepale mahuiga nei. Kua eke au mo hukui he haaku a matua taane ko Dan Keukeu mo e magafaoa ne talaga e tao nei ke foaki atu ki a koe. Congratulations and best wishes with all your work with our Niue communities. Oue tulou, fakaaue lahi ki a Dan Keukeu, ha ko e haana a tau pulotu ke talaga e tao nei, pihia foki ke he matakau ko e Vagahau Niue Trust. Fakaaue lahi, oue tulou. Tuaki, tuaki, take, take, lele ketu, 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 lele ketu, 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 lele ketu, ketu he tafua. Monu, monu tu Tagaloa, ke hake ke pu i luga he lagi, ke hifo ke pu i lalo fonua, monu, monu tu Tagaloa, e fakaalofa noa he Atua. Fakaalofa lahi atu ki a mutolu oti ke he higoa he Iki ko Iesu Keriso, pihia foki ki a tautolu oti ne nonofo mai i Niu Silani nei. Fakaaue lahi, fakaaue lahi, fakaaue lahi ki a mutolu oti, ati moua ai e au e tuaga nei, ke moua e palepale nei ko e Vagahau Niue Pulotu Fuata Taane 2021. Thank you so much, everybody, for everything that we've gone through throughout these past 3 years with COVID. This here wouldn't be the same if it weren't for the people that I serve. So I do this for my Niuean people, but also my Pasifika people as well. And we belong to each other and we look after each other. So we should always stay true to that and remember that we're all connected. Thank you very much, Ministry of Pacific Peoples, for this award, and also to those that have put forward my name for this. In that song that I sang earlier, it talks about the tuaki bird coming to land and finding a land, but then there was no land for that tuaki to land on, and it landed on top of a whale. And landing on top of the whale means wherever you go and you land on, just remember that you are who you are. The tuaki remembers who they are, and the Niuean should remember who they are, wherever they stand or wherever we are as Pasifika peoples. So, monu tu Tagaloa, kitu kitu ea, God bless. Thank you. Monu, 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 Tagaloa. Ko e aho nei, ko e aho mahuiga. Kua fakamailoga e tama fifine ko Dr Jessica Pasisi ke he haana a tau makaukau ke vagahau Niue. Ko e aho nei, kua foaki e tau mena fakalofa nei ki a ia, ke lata ai mo e haana a makaukau, ke lata ai mo e Niue Language Champions, ko e fufuta he tau fuata fifine. Jess, fakaaue lahi mahaki ke he haau a tau malolo mo e haau a makaukau ke lagaki hake a tautolu a aga fakamotu, ti pihia foki ko e mena ne mua ko e vagahau Niue. Ko e tau mena fakalofa nei, ko fakafoufou aki a koe. Ko e certificate mai he Niue Language Champions mai ia MPP. Ko e fakalofa nei ko e Tohi Tapu, ko e mena ne mua ke foaki atu ke he haau a moui mo e haau a lagaakiaga ki mua. Kia monuina a koe mo e haau a tau amaamanakiaga he haau a moui. Kitu kitu ea. Fakaalofa hofihofi atu ke he tau lukuluku feua oti. Tau tupuna, tau tui, tau penupenu fonua, tau fuata mo tau kapitiga. My acknowledgements to tangata whenua, Waikato Tainui, and to the Kingitanga on whose lands I currently live and work. Ko e matua fifine haaku ko Michael. Ko e matua taane haaku ko Ben Pasisi. Hau au he tau maaga ko Mutalau Ululauta Matahefonua mo Hikutavake Mahinatumai Taonemaka. Ko e higoa haaku ko Jess Pasisi. Kua lahi e fiafia mo e finagalo lilifu ke talia e fakamailogaaga nei kua fakafoufou aki au. Uho ake ke maua e taoga tokiofa ne foaki mai e Cora-Allan Wickliffe mo e magafaoa Lafaiki. It is with great honour and humility that I accept this award, made particularly special with the generous gifting of Niue taoga by Cora-Allan Wickliffe and the Lafaiki family. I would like to acknowledge the people who nominated me for this award, the Vagahau Niue Trust, and the Ministry of Pacific Peoples for placing me in this esteemed group of tagata Niue language champions. Oue tulutulou ke he haaku a matua taane, Ben Pasisi, mo e magafaoa katoa a Pasisi. Ke he ha lautolu a tauofaofa, tomatoma, mo e fakaohooho mai. Hane fai lalelaleaga ia au ke he haaku a vagahau. But I hope that my journey will inspire others to take up the language and to stand firm in your Niue identity and cultural heritage. This award is a reflection of the amazing Niue community we have here in Kirikiriroa, Waikato, and I share this recognition with all of them and with all of those who are starting out in their learning of vagahau Niue. Ki mua Niue, fakaaue lahi, oue tulou. Koko he tama manu na tuku i ki nei. Ia, malo te Tokelau. Na toku fakatahi venei te afiafi tenei ke present tatou toeaina tenei ki a Vahatu Ielu, ina pine o ia na malo ai e ia i Niu Hila tenei. Ia. Muamua, certificate tenei mai te Ministry of Pacific People, ne? Aha. Malo. Ia, te mea foki tenei. Ia. Ia, fakafetai toeaina, tau galuega nae feagai ma koe te fehoahoani ki te community o Rotorua, vena foki ma Tokelau katoa o Niu Hila. Fakafetai. Ia. Ia e takimua pea lava te hikitaga o tatou Atua aua na ia faia te lagi ma te lalolagi, na ia faia ki tatou mo ia, mo tona finagalo. Fakafetai e tumau ki ona vikiga nei ke pa ki te he gata. He a tau tu hiki tau logo ki o tapu ma o hea, ki o tapaki o aliki ma te nofo lau pae tulou. Tulou i puheve palapalau, tulou foki a kailau, malu o aliki, vainiu ma tau ati, vaka atua o tautala, vena ma kai kava o koulua kai fenua. Tulou ki a loa o te vavau poepoe ali kolomatua he au a te vai hihina, nua fine talata, ma fine te gaveve o fenua. Katoa ki toa ko Healevao, katoa ki toa ko Lalovaoa. E lele te nau na ia taia, na ia hiku taia, na ia taia te hiku loto. We need to put more effort, more thought and more ways maintain to promote, to live and explore my beliefs. My beliefs, without a language there will be no culture. Without a culture, there will be no language. My wish and hope that we all work together in harmony. May God bless us in many ways and all the Tokelau people wherever they may be, and more of the generation to come. Lastly, fakafetai ma fakamalo ki te fakamanuia atu ki te koulua te vai hihina fatupaepae o Tokelau Aotearoa 2021. Vena ma te talata, talatau o Tokelau Aotearoa 2021, ia vena ma tautapaki, ia ke alofa te Atua. The Tokelau language is more valuable and one which we held in a very highest regard by all Tokelau. Nobody knows exactly how it originates or which country it began. But we are all aware of how it serves to bind us together as a people, as a language. However, it is made of the people and is manifest in them. It is thanks to our forebearers who gave us life that we should take care of the nature. My strong belief is that we all know the great value of the language for the Tokelau people. Therefore, my people, is a unique treasure and reassure for the future generation of Tokelau still to come. And I shall simply say, may God bless us in many ways and all the Tokelau people wherever they may be. Ta te vakaihugalegale, e ta foki te tafai e heki lavea, ta te toi e heki lavea, ta te makali i motu lua ai. Fakatau atu ma fakatau mai, ke alofa te Atua, ke fakatau ki tatou. Malo fakafetai ki te koutou te kau tapapa, ia matua o fenua. Tokelau, fakafetai, manuia tatou. Talofa Tokelau. Ko toku igoa ko Tui Hopoaga, ko te takitaki fono mafutaga takitaki o Aotearoa. Tenei taeao fou, fakafetai ki te Atua. Kua moni ai lava na kupu a te Tuhi, ko te aho tenei kua faia e te Aliki ke olioli ma fiafia ai ki tatou. E lagona foki te vivikifia ake ki te Atua ona ko tenei taeao fou, fakaopoopo mai ki aho faitau o to tatou ola. Fakafetai foki i te onohai, e ui lava e i ei ni lagona mafatia, ni lagona popole i te ki tatou e tuha ai ko te Koviti-19 e feagai ai ma ki tatou, kae tatou lava ke onohai. Ko te foki kua he mafai ai ona fakatino ma fakataunuku i te kau fakatahi o Tokelau ke aloakia lelei ai te na mea alofa na haunia e mafutaga a tagata Pahefika e veia ona kikila ai foki e ki latou na gagana a tagata Pahefika, maihe lava te gagana Tokelau. Ko tela kua i ei i te taeao nei. Kua moni ai lava na tala a te Tuhi e vea ona fakamaumau i te tuhi o Fataoto, ko te matakupu e 31, fuaikupu e 31, ko te fakaikuga ia o te tuhi, e lea vea mai, ke foki te taui kiate ia kua tatau ona foki ma maua e ia. Ki ana galuega lelei, ma na galuega manaia ma te gali kua fai e ia. Ma e tatalo, ke vena ona maua foki e ia te ola ma te malohi, e foki mai e te Aliki. Ke iloa ko he aho foki venei, tena e i ei he tala a he tamana na fai ki he fai afafine o ia. Ko ai te na iloa, ko ai te na iloa e filifili koe fai mahioho i he aho venei. Ko te kua i ei ki tatou i te taeao nei Tokelau. Ia ui lava kua he mafai ona kau fakatahi ki latou e tokatolu e veia ona filifili e Tokelau, ke fai ma hiamupini o te gagana Tokelau i te 2021. Heai he tatou mea e mafai, ona pau lava ko te tulaga o te Koviti kua venei ai ki tatou. Kae i tenei taimi ma tenei itula e lagona lava te fiafia. E kavea ai toku tagata ma hui o Tokelau katoa i luga o Aotearoa. E lagona te fiafia lahi. E iloa e ki tatou fatupaepae, ko he tahi vaega tāua tena i loto o te nofonofoga ma te aganuku a ki tatou. E foliga ko te fatupaepae ko te taula ia i loto o he kāiga. Aihea, auā ko ia te kikila na mea uma i loto o te kāiga. Ko te matai ia, e kaumai e ia ni tala, ni a ni tonu kua fai, oi logo ai ma taku ki te fatupaepae. Ma e ko te fatupaepae e fakatino ma fakataunuku e ia. Ia, ko tela kua i ei ki tatou i te taeao manaia ma te gali tenei. Kavea ai foki la toku hui, vena foki tagata Pahefika i Niu Hila katoa. Aemaihe te ofiha o ki latou e kikila te gagana Tokelau ma na gagana a te Pahefika katoa. Kua ve lava ko na mea uma, ve lava ona lagona foki e koutou ma ki tatou, ke foki te taui ki te kua tatau ona maua e ia. Ko te kua i ei ki tatou i te taeao tenei, fakafetai foki la ki te Ofiha o Tagata Pahefika, kua hauni e ki latou ni mea alofa, tuhi fakailoga ai te kavea o he matua matua ke fai ma fatupaepae. Ia vena foki la he toeaina i luga i Rotorua. Ia vena foki he taumalo talavou i he taimi foki ka vena ona fakatino ai na fuafuaga foki e vena i ei ki tatou i te taeao nei. Kae haloa te matua Novena, fakafetai ni ki tau tautua, fakafetai ki na mea uma na fai e koe he gata i loto o te kāiga, kae vena foki te ekalehia, mafutaga, he gata a na nuku kae ko Tokelau katoa, kua iloga au galuega. Ia e talitonu kua hako te filifiliga kua tofia ai koe ke fai ma fatupaepae o te tauhaga 2021. Ko tela, onohai ko ke talia mai ni mea alofa ke fakailoga ai te tofia ma te filifilia o koe te matua ke fai ma fatupaepae o te tauhaga 2021. Ia ko te ia e fakatahi foki ki tatou ma te pelehitene o te tatou kāiga Nukunonu. Ia ko na mea ia nei kua haunia la e te Ofiha o Tagata Pahefika, ma e fakapipiki atu ai foki ma na alofaaga lahi lele o Tokelau ki a te koe te matua e tuha ai ma na mea lelei kua fai e koe. Ia kalaga atu la fakamolemole ki te pelehitene. Kitea mai e koutou te fakailoga tenei kua tuku atu, ka tuku atu ki te matua tenei ia Novena Petelo, e tuhia ai 2021 te Gagana Tokelau Language Champion Honours. E ve lava ona i ei. Ko tela, ke talia mai ko e koe he gata ko te mea kua haunia e tagata o te Ofiha o Tagata Pahefika, te MPP, kae vena foki e Tokelau e tuku atu ai o matou loto ma o matou agaga katoa. Momoli atu te fakafetai ki te koe te matua. Talia mai ko. Ma e ve lava ko na mea uma, e i ei foki he mea alofa kua haunia foki e Ofiha o Tagata Pahefika, e mea ke fehoahoani ma tuku atu foki te koe te matua ke fakailoa ai lava te fiafia lahi o ki latou ma ki matou fakatahi. E tuha ai kua kavea koe te matua Novena ma fatupaepae o te tauhaga 2021. Molemole te pelehitene. Mea alofa la tenei kua haunia foki mo koe te matua, fakatahi ma matou fakamanuiaga. Ke alofa lava te Atua, ke maua pea to malohi, fakaauau ai au tautuaga, kae maihe ko au fautuaga, he gata i loto o te kāiga, i loto o te ekalehia, i loto o te nuku, kae maihe lava i Tokelau katoa. Talia ko te mea alofa kua haunia ni, fakafetai. Fakafetai. E fakamalo ma fakatalofa atu. Tulou Tokelau. Ko au ko Malia Novena Kenehe Vaeluaga Koloi Petelo. E fakafetai atu au ki tenei aho kua koutou haunia ki tenei matua. Ko au na fanau i Nassau, fai atu taku tala tenei, ko au na fanau i Nassau i te Cook Islands. Oi foki ki matou ma oku matua ki Tokelau, i Fakaofo ma Nukunonu na ola ake ai la au. Kae ki te tauhaga e 1969, na omamai ai ki maua ma toku tokalua ko Alehana Petelo ma ta ma fanau ki Niu Hila, mai te hikimi Tokelau i te vaitaimi tena. Matou kaumai e te Maori Affairs. Matou na nonofo i luga, na kaumai ki luga i Rotorua. Na tolu tauhaga ki matou i luga i kina. Uma te katoa te totogi o na pahehe oi o ifo loa ki matou, hihifo ki lalo i kinei i Porirua i Ueligitone. Ona ko na galuega ma te fakatokatokaga, te hakiliga o he lumanaki mo fanau. Ko matou la i te vaitaimi tenei e i lalo i Porirua, Ueligitone. E fakafetai atu au Tokelau ki tau heoki ma to amanakia mai o tenei tama matua. Kua ke fai ai na tenei aho ma fakaheoki mai tenei avanoa ki tenei matua. Tokelau, ko heai aku tala, ko au fakafetai oioti ki to alofa, a te avanoa maua e au i tenei aho. Kae ke manuia ki tatou. Vena foki taku fakafetai ki te kauhaga tenei, faia te galuega tenei, ki te pukega o tenei pukega ata. Fakafetai tautau galuega alofa ma te fehoahoani atu ki matou tagata Tokelau. Ke manuia to tatou aho. Alofa lahi atu, tofa koutou. E kavea au tenei avanoa e fakatalofa atu te paia ma te mamalu o tatou kaiga. Te kaufaigaluega paia a te Atua, na tamana faifeau ma na ma latou faletua, na tamana ma na matua matutua, ia vena foki ia Tokelau katoa, tulou. Malo ni everybody, my name is Nathan Lopa. Very honoured and privileged to be the first youth Tokelau Language Champion recipient for 2021. I'd just like to take this opportunity to thank the Ministry of Pacific People, as well as the Tokelau community here in Porirua, most especially to the Matauala Atafu family here in Porirua. Without them, I would have not been able to be as close and well immersed into my culture if it wasn't for their commitment to me, as well as my other brothers and sisters who are up and involved with Matauala. So a massive thank you to my Matauala community, as well as my church, Pahina o Tokelau, as well as my Fakaofo family. This award is not for one, but I share this amongst my Tokelau community and my Tokelau family. Fakafetai, fakafetai, fakafetai lahi lele. And as well as thank you to my family, my parents, my grandparents. I dedicate this award to my grandmother, Tahe, who played a massive part in my love for my Tokelauan culture, my language. And so this one's for you, Nana. Fakafetai, everybody. Thank you very much, Ministry of Pacific People. God bless. Kia orana, talofa lava, noa'ia mauri, malo e lelei, taloha ni, fakaalofa lahi atu, ni sa bula vinaka, talofa, kia ora, tēnā koutou katoa. What an absolute privilege it is to join in today's celebration and acknowledgement of a unique group of individuals. I want to personally congratulate you on your Language Champion Honours, but also sincerely thank you for all you have done to promote, nurture and retain and revitalise Pacific languages in Aotearoa. It would be remiss of me not to thank those who came before you, who encouraged you to continue to speak your people's indigenous language, as well as practise the Pacific values instilled in you. For those of us fortunate enough to have had our Pacific languages passed down to us, it is our duty to continue this sharing of knowledge. Where there is a thirst to learn, as a holder of knowledge, you must help quench it. The group of language champions we have congratulated today do just that. Like our ancestors, they continue to pass on precious knowledge which otherwise would be lost. Without language, we would be lost. Language is our culture, our values, and our identity. Pacific languages, cultures, and identity are essential to the health, well-being, and lifetime success of Pacific Aotearoa. More and more, this is being realised, and not just in New Zealand, where we have the likes of our Pacific Language Week series, which promotes nine heritage languages, the establishment of the Pacific Languages Unit, and long-time organisations such as the Pasifika Education Centre, which is transforming to become the Centre for Pacific Languages. This year signals the start of the United Nations Decade of Indigenous Languages, sparking a worldwide effort to look after our precious languages, which are so much more than just a form of communication. Revitalising, promoting and maintaining Pacific languages is, of course, a key priority for the Ministry for Pacific Peoples. Pacific communities expressed through engagement with the Ministry the need to acknowledge the significant contribution, service and leadership made by Pacific pioneers past and present who had championed languages in Aotearoa. The honours have been an ideal opportunity to recognise these pioneers and leaders of the Rotuma, Samoa, Kiribati, Cook Islands, Tonga, Tuvalu, Fiji, Niue and Tokelau communities in Aotearoa. Today's ceremony has recognised the 21 language champions who were not acknowledged in person due to COVID-19 restrictions from the Tonga, Tuvalu, Fiji, Niue and Tokelau communities. But we also acknowledge the 15 other champions named earlier in 2021 in person. We recognise your advocacy for the support, revitalisation, promotion and maintenance of your respective Pacific language and all that you have contributed to Pacific Aotearoa. Please continue being the inspirational role models that you are and serving your people, something which comes naturally to you all. Fa'afetai tele lava. Isa, isa, bula gila sandina. Nomu lako au na rarawa kina. Cava beka ko a mai cakava? Nomu lako au na sega ni lasa. Isa lei na noqu rarawa, ni ko sa na vodo e na mataka. Bau nanuma na nodatou lasa. Mai Suva nanuma tiko ga. Vanua rogo na nomuni vanua. Kena ca ni levu tu na ua. Lomagu vo- Morning and greetings to you all in the name of our Lord and our Saviour Jesus Christ. Can I also thank the Ministry of Pacific People for the marvellous job that they had done in trying to encourage our people to speak in our own motherly tongues. And we thank you, even though it could not be done last year, 2021, but nothing that could be done because of the COVID-19. So here we are this morning. This is the day that the Lord has made, that we should rejoice and be glad in it. And I thank you, not only the Pacific people, the Office of Pacific People, but also the health workers. You have done your best to let our people know of what is going on, especially facing this difficult time. We started off with a prayer, and I believe this will be the end of our fellowship as well. And if you don't mind, I will say our prayer in Tokelau. Let us pray. Tatou talo. Te Atua, fakafetai lahi mo tenei aho fou kua fakaopoopo ki na aho o to matou ola. E ui lava i te faigata o tulaga e i ei nei e Niu Hila i te taimi nei, kae fakafetai auā e laveaki ma puipui pea lava koe kia te ki matou. E ui foki lava e fakalogo atu i te fakaopoopo pea lava o te numela o na tino kua maua i te famai, kae talitonu lava te Aliki e hē po pea lava he nuku, e i ei lava te taimi e mainafia ai. Te Atua, fakafetai mo na mea uma la kua fai e koe. Fakafetai foki mo ki latou na fakamanuiagia i te tauhaga 2021. Tau lava ke alofa ko koe ke haga fakamanuia atu kia te ki latou. Alofagia te Palemia. Alofagia foki te Malo o Niu Hila nei. Alofagia ki latou e kikilagia te ola malolo o tagata. Ke vave mai ko he aho ke maua ai te haolotoga lelei e o tagata. Ke vena ona mafai ke fakatino ma fakataunuku ai na mea uma lava. Fakamanuia mai la e koe ki matou uma lava. Fakamanuia na galuega lelei kua fai e te Ofiha o Tagata Pahefika i Niu Hila katoa. Te Atua, ko ta matou tatalo tena. Kae alofa lava fakamagalo mai ko ki matou i o matou hehē ma o matou kino. Kafai foki matou kua hē uhitaki ma fakalogo e tuha ai ko na fautuaga e kaumai e te Malo. Te Atua, ko ta matou tatalo tena. Kua auala atu lava i te igoa o koe Iesu, to matou Aliki ma to matou Fakaola. Amene. But can I also add on, congratulate the recipients of 2021 for all that you have done. It's an honour and a privilege to present all the certificate and all the gifts that had been prepared by the office of our Pacific people. May God bless you and keep safe. Thank you. May God bless us all. Fakafetai. Talofa ni, malo. There's a greeting from our Tokelau people. My name is Tui Sopoaga. I am a minister here in Porirua, Wellington, and I've been a minister for over 40 years now. And it's a privilege for me to close off what has been going on as of last year. I believe that a minister also opened with a prayer, and it's always been that after that we will close off with a prayer as well. But before I say the prayer in Tokelau, can I congratulate all the recipients of the Pacific people, all the different communities from Auckland right down to the south, for everything that has been done for our people. I thank you on our behalf. Even though we're going through a hard time, COVID-19, Omicron that is spreading like fire at the moment, but hey, we are Pacific people. We know our God. We know our Saviour is always with us. Remember, people say that all you need to do is to have faith. But I want to tell you, to have that faith, you need to do some work as well. Not to pray only and sit doing nothing. We have to work. And by doing that, we have to listen and obey what the government is telling us and all the health workers are trying to tell us. So in saying that, please keep safe, keep on praying. Ask God to help our people, especially the Prime Minister and the government of New Zealand and all of us. In saying this, can I say our prayer in Tokelau now? Tatou talo. I ho he mea lelei e fai te Atua, e tatau ona ve iho lava ki matou, ko ki matou kua na ko ni kaukauna vaivai. Muamua la e kavatu te fakafetai kia te koe te Atua, e tuha ai ko tau tauhiga alofa i ena mahina e lahi kua teka atu. Tauhi ma agalelei koe ki tagata o Niu Hila katoa. Fakafetai foki ki te Malo, ki te Palemia, e tuha ai ko a latou tautuaga, fehoahoani ki tagata o Niu Hila katoa. Fakafetai ki te Minihita o Tagata Pahefika, fakafetai ki na ofiha o Tagata Pahefika, ki na galuega lelei kua loa ta latou tautua. Taumafai lava ke fehoahoani ke tumau pea te gagana na ola mai ma ki matou. Fakafetai foki ki na ofiha o tagata Pahefika i luga o Niu Hila katoa. Auā kua lahi a latou tautuaga, kua lahi na tauhaga e fehoahoani mai ai pea ke taumafai na motu o tagata Pahefika ke taofi pea ki na gagana na ola mai ai ki latou. Fakafetai te Atua la mo tenei taeao fou foki. Talitonu ko te fakaumaga foki lava tenei o fuafuaga a tagata Pahefika, kae maihe ai ki matou uma lava kua fakatahia i tenei itula. Te Atua ki matou koe, fakafetai foki ki a te ki latou kua filifilia ke fai ma hiamupini o te gagana, o na gagana kehekehe. Fakamanuia ki a te ki latou. Ia, e vena foki la na ofiha o tagata Pahefika, ni a foki ni a latou fuafuaga i te lumanaki, fakamanuia ki a te ki latou. Ko ta matou tatalo, te Atua, ke avea ko ienei mafutaga ma ala ke tumau ai pea, ke talitonu ma fakatuatua ki matou ki a te koe, e he tuku tiaki ki matou. E kitea mai e koe te Atua te tulaga kua i ei Niu Hila ma te lalolagi katoa, e tuha ai ko te famai tenei, tokalahi na tino kua feoti ai, tokalahi foki na tino kua aafia ai. Ia, kae maihe lava te Omicron teia kua i ei nei, kua hoholo fakaafi. Leoleo ma puipui ko ki matou, te Atua. Alofagia, alofagia ki matou uma lava e tau afio. Te Atua, ko ta matou tatalo tena, tatou ma koe i na mahina koi totoe o tenei tauhaga. Alofa ko, fakamanuia mai ki matou uma lava. Ua auala atu ta matou tatalo i te igoa lava o koe Iehu, to matou Aliki ma to matou Fakaola. Amene. E taku tama e ke mau